Akbar leh Birbal tangthu i sunzom nawn di ua, tangthu masa dingin tuipite kitenna chih ahi. I tangthu i lut ma leh i mangngilh ma in hon na like sak zual in. Tuipite kitenna chih ahi a, i tangthu masa ding uh Emperor Akbar leh Birbal tangthu laka thil hithei lou leh a mak mahmah khat ahi. Ni khat Emperor Akbar in banghiam thu ziakin Birbal hehsan mahmah a, a minister hihna apan Birbal tawpsak hi. Huchiin Birbal leng a paina di kuamah bangmah hilh louin Emperor Akbar lalgam apan in pai mangsan vengveng hi. Himahleh sawt louin Emperor hehna hong dai in hong kingaihtuah thak chiangin hihkhial kisa mahmah a. Birbal chu ngaikik mahmah in phawk mahmah mai a, court ah amah om louin chu thawm hauhuai sa hi. Birbal a court ah pi kik ut a, Birbal va pi kik dingin a zong dingin mi bangzah hiam sawl hi. A omna thei kuamah om lou ahih ziak un mu zou lou uhi. Huchiin Birbal a zong khiak theihna dingin Emperor in ngaihtuahna mak mahmah mai hong nei ta hi. Kumpi om tengteng kiangah laikhak khak vek a, huai laikhakte ah hiai bangin gelh hi. Ka lalgam sungah tuipite kitenna leh lopna palace ah om dek a, na lalgam ua luitate hong uap dingin nong sawl dingin kong ngen ahi, chiin gelh hi. Hiai laikhak chu kumpite in lamdang sa mahmah ua, a dawng kik ding dan theilou hi. Bangchidana tuipite kiteng thei ding uh hiam? Bangchidana luitate palace ah paisak thei mawk di a diam? Emperor Akbar in bang a genna hiam? Chiin kumpite buai mahmah uhi. Emperor Akbar lah a lal pen ahih ziakin a thu a mang lou theilou uh hi a, kumpi khat apan kia dawnna laikhak hong tung kik om hi. Huai laikhak ah a dawnna hiai bangin kigelh hi. Tuipite kitenna ding thu ah ka gam ua luitate palace ah hong uap dingin kon sawl ding uhi. Himahleh na gam a well tuikulhte in gamgi zul ah hon na vaidawn dingin thu pia in. Hon na vaidawn kei ua, hong makaih kei ua leh ka luitate kik nawn ding ahi, chiin kigelh mu hi. Hichibang kihouna maktakte Birbal chihlouh a theisiam om lou sek uhi. Huaiziakin Emperor Akbar in hiai kumpite in theisiam lou ngei ding a, Birbal a om ngeingei leh Birbal mah zang ding ahi chih Emperor Akbar in thei mahmah hi. Huai dawnna ziakin Emperor Akbar nuiin kipak mahmah hi. Huai kumpi kiangah Birbal om ahi chih thei pah hi. Huchiin Emperor Akbar huai laikhaktu kumpi kiangah hoh dingin kisa a, a guard-te toh Birbal va pi kik dingin zin kheta uhi. Huai kumpi kiangah Emperor Akbar chu va pai a, a hihkhelhnate kisik mahmah in Birbal chu Delhi court a kik dingin va zol in Delhi court lamah kik nawn ta uhi. Emperor Akbar in Birbal a zongna in tuipite kitengsak a, Birbal in hiai ah ka om a chihna in luitate tuikhukte in hong dawn hen chisak hi. Hiai tangthute in bang hong hilh hiam chih en leng pilna ahi. Emperor Akbar in thil hithei lou ding a piak chiangin Birbal in a lungsim zang a, thil hithei lou mah in dawnna pe kik hi. Na theisiamna uh hia, comment section lamah hong gen di ua le. A nihna dingin suang manpha lutna neilou chih ahi. Emperor lalgam sungah mi tuamtuam tam mahmah hi. Ni khat court ah sumdawng khat hong lut in suang mantam teselhselh khat hong tawi in Emperor ensak hi. Huai sumdawng pa in suang mantam pen khovel ah vang mahmah a, khovel ah manpha mahmah ahi chiin gen hi. Huai suang mantam Emperor in hoihsa mahmah in a mit la mahmah mai a, deihin lei sawm hi. Sum a piak ma in Birbal kiangah, Birbal, en di le, hiai suang mantam teselhselh a hoihna mai e. A taktak ahi diam, chi hi. Birbal in huai suang mantam a khut a tawi in en lehleh hi. Hon nuiin Emperor mai ah en in, Jahanpanah, hiai a tak hia a lem hia chih theihna dingin hou chikin etkhiakna nei leng ei ve le, chi hi. Birbal in guard-te kiangah kuang khat ah tui dim hong tawi un, chi a. Huai kuangpi tui omna lak ah suang mantam hoih a sak mahmah Emperor in hong koih lut ta hi. Huai suang mantam a chih uh tui lak ah a zul bei hi. A diahna tui chu khum mai mah hi. Emperor in huai hong muh chiangin lamdang sa mahmah mai hi. Huai sumdawngpa in chini khal in suangmantam bang thei di petna hoihtak a a sui ahi chih theikhe ta uhi. A zuau gen kilang ta hi. Huai sumdawngpa in Emperor Akbar kiang ah ngaihdam ngen hi. Birbal pilna ziakin Emperor khem a om ding lai veng a, Emperor Birbal tung ah kipak mahmah hi. Hiai tangthu apan i sin lai uh chu thil a te selsel tenggol hilou ahi. Thil a mel puak dan, a kilat dan a judge ding hilou ahi. Tangthu in hon hilh chu thil himhim a mel a puam et in deihhuai leh manpha mahmah di bang a, huaite khemtu hi zaw kha thei ahi. Pilna dik in a dik leh a dik louh etkhiakna nei masa hi. A judge ma in thei chian masa hi. Emperor Akbar lalgam sung ah numei khel leh hang sawk mahmah khat teng hi. Niteng in a pasal hatlou tak a chappal in nga vei khen sek hi. Ni khat courtiers te khat in court sung ah gen khia hi. Birbal in hiai numei omdan hoih a zilsak theih leh mi pil mahmah a ngaih hi ding ahi, chi hi. Courtiers te in huai nupi khelnu thu khat hilh in Birbal kiang ah sawl uhi. Nupi khelnu in Birbal kiang ah, ka pasal tung ah ka khosak dan bang in ka tanu leh a pasal tung ah khosa ding ahi, chi a. Ka tanu nu na kitengpih leh nang a pil mahmah in hong kingaihtuah ding ahi, va chi hi. Birbal in ana ngaikhia in hiai gen hi. Madam, ken zi ka nei zou ta a, ka sanggampa Patna a om in a kitengpih thei di, chi in ana dawng hi. Huai nupi khelnu in, hoih e leh, himahleh khedap a khet niteng a nga vei zel thuak ding ahi, chi hi. Birbal in, aw leh, poilou. Na ut leh na pasal leh na tanu na sawl gige thei di, a zep leh a zep louh en ding in, chi in dawng kik hi. Nupi khelnu in leng lemsa ta hi. Huchi in Birbal in idea khat sanggampa Patna a om thil khat hilh hi. Huchi in hong kiteng zou ta ua, nupa hinkhua hong pan ding in hong pai dek ta ua, huai nupi khelnu pasal in leng va zui dek hi. Nupi khelnu in a tanu chappal thak hoih mahmah khat pia hi. Hiai thei gige in na pasal na thuzoh ding ahi, na thunuai ah na koih ding ahi, chi in a tanu thuhilh hi. Huchi in moupite chu Delhi hong paikhiak san in Patna hong tung nainai ta uhi. Patna hong tung chiang un Birbal a heh lem hong kineih ta hi. Mouthaknu in a pasal kiang ah bangchidan ahia chi in a pasal dong a, a pasal in ka sanggampa a lungsim tom mahmah a, inn ah sik chiang koih gige a, a chiang guru chi hi. Huai a guru in niteng in hon zep zel hi. Tuni a kipan nang leng huai zepna na thuak pat ding ahi ta. Ka tawndan uh khat ahi, chi hi a pasal in. Mounu in huai a zak chiang in lau mahmah mai hi. Birbal ma ah va khukdin in va kap kawm in, sir, ka tung ah zahngai in, na zepna ken thuak zou lou ding ka hi, hon hehpih in, va chi hi. Birbal in heh deuh mai in, hilou, hilou, na thuak ngai ding ahi. Na nu in na pasal niteng a khedap a nga vei zel, sat zel ding a hong hilh hilou hia, chi a. Mouthaknu in, hilou, hilou, ka zep kei di, ka kichiam ahi, ka pasal thu ka mang di, chi hi. Huchi in Birbal in aw niam tak in, sanggamnu, lau ken, kon thuhilhna dia hiai dan a om ka hi. Zi in a pasal a it ding ahi, a zep ding hilou ahi, chi hi. Huchi in ni bangzah hiam zoh in, huai mounu pa, nupi khelnu pasal chu inn lam ah kik sawm ta a. Birbal in, pai nai kei in, a baih lou lai hi. Bangtan hiam bek tham lai in, ne in la, dawn in la, dam thei tak in na kik di, chi hi. Mounu pa leng bangtan hiam tham leuleu in, dam thei mahmah ta ngei hi. Birbal in sik chiang khat pia a, a thil hih ding dan hilh hi. Birbal leh mounu pa inn lam Delhi lam hong kik ta uhi. Huai nupi khelnu in a pasal hong tung kal ngaklah in, a zep di zah ni bangzah ahi chi in a nei sapsap hi. Huchi in a pasal hong tung ta ngei hi. Tusak pah hi zep ding in. Pasal leh dai dide in tu a, thakhat in a zi in a zep ma in, Birbal sik chiang piak la khia in a zi nupi khelnu khia zep ta ngekngek hi. Huai nupi khelnu in, "Hilou, hilou, ka nu ei," chi in nasa tak leh kap kawm in kikou hi. A pasal in zep beh ek lai hi. "Hong zep nawn ken, tu a kipan in ken leng kong zep nawn kei di, hehpih tak in hong zep nawn ken, a na lua," chi in a pasal kiang a khukdin in ngaihdam ngen hi. Birbal idea chu manpha tak in zat pangkai thei in om hi. A tawpna ding in a pasal thumang chih i gen di. Khatvei Akbar leh Birbal gamsung Agra khawlai te ah zin leh uh ua, hong pawt leh leh na uah, zi khat in heh mahmah in a pasal vau in kikou khum kongkong za uhi. A zi heh petmah in heh in, "Zatna bei, hiai na nasep zoh kei leh innsung hong lut kei in," chi a, a pasal hat chitak mei chu a zi dawng kik lou in dai dide in om hi. Akbar in huai a zak a muh in lamdang sa mahmah hi. A pasal lah a zi sang in sang zaw a, hat chi zaw tham hi. Himahleh a zi in a hang khum ekek mei, dai dide a a ngaihkhiak maksa hi. "Birbal, bangziak a pasal hat chi mahmah in a zi lau ahia? Bang hiam bek gen tel lou a diam?" chi in Emperor in Birbal dong phei hi. Birbal in nui kawm in, "Your Majesty, zi nei teng hiai pa toh kibang i kei ua, zite thugente bil ah lut vek hilou hia?" chi in nui heuhau kawm hi. Akbar in gingta theilou in etkhiakna neih sawm nawn ta hi. A zing chiang in Emperor Akbar in gamsung a zi nei sate tengteng palace ah hong paikhawm ding in order hong suah ta hi. Papi khawmpi chih ding hi mei ahi. Huchiin, "Zi nei tengteng hong kim vek thei ta inteh," chih vel in Emperor Akbar in, "Zite thumangte tengteng ka taklam ah ding un la, zite thumang lou tengteng ka veilam ah ding un," chi hi. Sawtlou sung in pasalte tengteng khat chih lou teng a taklam ah ding ua, pasal khat kia veilam ah ding om hi. Emperor Akbar chu kipak mahmah hi. "Mi hangsan mahmah khat om ei," chi in, "Mi hangsan zi lau lou mi gum khat om ei," chi in kipahman piak sawm hi. Kipahman a piak ma in Birbal in huai mi hangsan pa kiang ah dotna khat dong hi. "Bangziak a midangte taklam ah a ding vek lai a, nang kia veilam ah ding na hia?" chi a. Mi gumpa in, "Sir, ka zi in tu zing in mipi tamna lam ah om kei in a chi hi. Huaiziak in tu in taklam ah mipi a tam lua a, huaiziak a ka zi hon hilhna zui a veilam ah ding ka hi," chi hi. Huai mi gumpa dawnna hong zak chiang un court sung a omte tengteng hong nuihzak uhi. Mi hangsan penpen in leng kumpipa thugen zi lau tengteng taklam ah ding ding a thu a piak in, kumpi thu mang zaw lou in a zi thupiak zui zaw hi. Mi omlouhna lam ah ding zaw hi. Kumpi sang in leng lauhuai zaw chihna suak chi in court sung a mipi omte nui zaizai uhi. Emperor Akbar in Birbal thugen a dikdan theisiam mahmah ta hi. Birbal thugen a zak in ginglel in etkhiakna thupi tak nei a, Birbal thugen a dikdan fiah zaw hi. A nawna din sam in chih i gen nawn di. Emperor Akbar in Birbal pilna pilkhelh sawm in hun lemchang zong gige sek hi. Banah a pilna in bangtan ban hiam chih theih ut sek hi. Zingkal khat Emperor lungkham lou in, thakhat in a guard pa mithiam tak a en in, "Hong sam in, hong sam in," chi in kikou khum loiloi hi. Guard pa in kua sap ding hiam theithei lou in buai mahmah mei a. Emperor in lah a sap di pen gen chiang tuan lou in, "Hong sam in," chi top a. "Kua kong sap di?" chi leh lah Emperor heh deuhdeuh dia, buaina mei hi ding a. Huai ah ding ding leh lah Emperor heh semsem dia, guard pa lungsim buai mahmah in om a, bang hih ding ahia chih thei zoulou in san tettut mai hi. A tawp in a loh ngaihna theilou in Birbal kiangah va tai top mai hi. Birbal leng ana thou pan a, guard pa in a buaina tuah Birbal hilh hi. Birbal in hoihtakin ana ngaihkhiak sak a, huai zoh in Birbal in, "Emperor a thoh a heh mawk mai hia?" chi in dong hi. Guard pa in, "Hi, hong thoh toh kiton in hon sam in chi in kikou mei ahi," chi hi, lau takin. Birbal in thil omdan hoihtakin kan sui a, "Aw, huchi ahihleh Emperor in sam in a chih lai a bang hih ahia, lum lai maw, tu lai maw, ding lai maw, bang hih kawm a gen ahia?" chi in dong kik nawn hi guard pa. Guard pa in, "Hong thou khia in a khut in a lu huan molhmolh kawm in sam in hon chi hi," chi in dawng hi. Birbal sawtlou hong kingaihtuah a, thakhat in hong nuikhia hi. Bang hiam theih nei a a nuihzak in guard pa in chu lamdang sa mahmah hi. Emperor hehna ah Birbal a nuih a zak mawk chi in theisiam lou hi. Birbal in a nuih kawmkawm in, "Bangchituk a haihuai sek leh a mei a. Emperor in a sam tan ut ahi ve." Pai inla, samtan pa va sam in, huai gen ut lel ahi, chi hi. Huchi in guard pa leng si thunam zen in, samtan pa va sam in, palace ah tonpih hi. Emperor in huai samtan pa a muh in a hehna teng bei ta hi. Samtan zoh in Emperor in, kua in hiai mun ah hong sawl ahia, chi in samtan pa dong nawn a. Samtan pa in, Maharaj, guard pa hong pai a, Birbal in hon sawl ahi, chi in kong pai ahi, chi hi. Emperor in Birbal pilna a zau dan theih beh nawn leuleu hi. A tawpna ding in ah Birbal Guru chi gen di, Guru chu Master chihna hi mai hi. Nikhat Emperor Akbar in Birbal kiangah, Birbal, na pil mahmah a, nang hon hilhtu pa a pil mahmah di ka chi, muh ut huai na e, chi hi. Birbal in dawng pah lou hi. Huchibang master neilou ahih ziakin Birbal chu Emperor bangchi hilh di a daw chi in kingaihtuah vangvang hi. Hichi in gen ta hi, Maharaj, tulai takin ka guru a om kei hi. Kashi lam ah mun siangthoute vei in a zinkhiak lai tak ahi. Chik chiang a hong kik ding ahia chih hon hilh thei ta dihlou ka hi, a chi hi. Emperor Akbar in, no, no, no. Kilep chih om theilou di. Kal guk sung in ka muh ding in non pi ngeingei ding ahi, chi teitei hi. Birbal in lah, guru neilou in bang loh ding a tam ei a, chi in lungbuai mahmah hi. Hong kingaihtuah tuah a, a tawp in a hih ding dan hoih deuh mai hong theikhe ta hi. Belam ching mi zawng mahmah khat 50 gold coin pia in thil a hih ding dan hilh ta hi. Belam ching pa in leng lem sa ngei hi. Birbal in a kha mul di leh a muk mul dite bawlsak hi, hoih takin, siampu bang takin chei hi. Huchi in temple ah tonpih a, huai mun ah na na tu ding a, hiai khilumte a banban in na khut sung in na na tawl lehleh dia, bang hiam gen in na muk na na phun saksak ding ahi. Sawtlou in Emperor hong pai dia, hon houpih sawm in, van piak thupi tak hon nei leh leng na na ngaihsak het lou ding, sum khawng hong pe dia, hon khemna ding in na na houpih het lou ding. Tua na om bangbang a na na om ding ahi, chi hi. Bang hiam chih a na na houpih a, na hihna taktak hong theihkhiak leh buaina ah na lut chihna ahi mai hi. Hong khailum ding ahi, chi hi. Hilhna hoih tak a piak zoh in paisan ta hi. Huchi in Birbal chu Emperor kiangah va pai nawn a, a guru khopi sung hong tung ta ahih thu va hilh hi. Huchih chiang in Emperor chu hong phur mahmah ta mai hi. Birbal sang a pil zaw a guru mu ding chi in. Birbal sang a pil zaw guru mu ding in hong pai khe ta uhi. A nih un temple hong tung ta ngei uhi. Birbal in, hiai ahi ka guru, chi hi Emperor kiangah. Emperor chu Birbal guru mai ah khukdin in chibai buk hi. Guruji, tuni in na mai ah Emperor in chibai kong buk ahi. Nang toh tamlou houlim ka ut hi, chi hi Emperor Akbar in. Huai guru in kam khat in leng a dawng kei hi. Emperor in guru chu duhgol zek ahi di chih ngaihtuah in, hon pau utna din, chi in bawm dim a gold coin a mai ah koih hi. Himahleh huai guru chu houpih zou tuan lou in, heh ta mahmah mai in palace lam ah kik san hi. Birbal in a nung ah zui hi. Huchi in palace hong tung kik chiang un, Emperor Akbar in, Birbal, hiai hong hilh dih. Mi khat in mihai kituahpih ta leh bang ahi a hoih pen di, chih dong hi. Birbal in, dai dide a om, pau hetlouh a hoih pen ahi, chi in dawng kik hi. Emperor chu hong kingaihtuah kik thak a, huchi ahihleh Birbal guru in chu hai hon sa mahmah hi ding ahi. Sum khawng pia in ka khem sawm a, haihuai na mai e. Hai hon sat luat ziak a hon houpih buai se lou hi ding ahi, chi in Emperor Akbar chu kingaihtuah vongvong mai hi. Birbal in a pilna zang in Emperor amah leh amah a hai bang in kimu thei sak in, kingaihtuah sak thei hi. Tuni i tangthu uh hiai tan hi phot hi. Nitak chiang in i sunzom nawn ding ahi. Hon na like mangngilh sak ken. I kihuhtuah theih dan om sun ahi. Om nuam chiat ni leh.